Ti'al u k'iimbesa'al le u noj máank'inajil mejen paalal, le Secretaría ti' Cultura yéetel Artes yaan u ts'áaik jejeláas meyajo'ob, le je'ela' ku ya'ala'ale' cartera digital tu'ux ku jo'olinta'al yéetel cinco p'éelel jejeláas meyajo'ob tak tu k'iinil 30 ti' abril. Le je'ela' yaan u ts'a'abal ilbil vía Zoom yéetel ichil le canal ti' YouTube tu'ux je'el u páajtal u yila'al tuláakal le jejeláas ba'axo'ob kun jo'osbilo'ob uti'al cha'antbil, je'exo' noj k'a'ana'an tsikbalo'ob, óok'oto'ob yéetel u láak' jejeláaso'ob, bey xan u láak' je'ex ku ya'ala'al k'aayo'ob yéetel u láak' tuláakal le ba'axo'ob jach che'taj jats'uts u yila'al le mejen, tu mejen paalalo'ob. Bey xan je'ex le Coro ti' Cámara ti' Yucatán ku k'ayik ichil u láak'o'obe' Cri-Cri. Tele Yucatán te informa. Lunes a viernes, 3 de la tarde. Síguenos.